Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüin tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Buenos días. Bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPS indígena Anas Wayuu, para conectarnos con ustedes, los oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y la comunidad en general, porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wa'lemüyuu na niwa'irua ma'i jüpüshua jiakana otta müshii wayakana joo waashajaain süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyale sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Aka jamüin, wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. La EPSI Anas Wayuu informa que todas las personas residentes en Colombia debidamente identificadas deben estar afiliadas al sistema de salud, excepto quienes pertenecen a los regímenes especiales o exceptuados establecidos por la ley. Estar afiliado garantiza el acceso a los servicios de salud y la atención oportuna cuando la necesites. Infórmate y verifica tu estado de afiliación. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSI-kat Anas Wayuu aküjasü jümüin wane'ewai jukua jiakana wamaajanakana, yaakana kepi koumainin sulu'u woumain Colombia süpüla eeinjatüin jünouktüinjatüin tü jukuaippakat jükaralouktseirua, müinka jo'uuyuule jia, jiale'eraapa müle'uyuupa jia, otta sulu'u tü kachueetsekat Anas Wayuu eirakaana tamüin sünain jaralin kamaajanain pia, jamüsü pia, keishi pia, achon pia, aikeiwa pia, watüjaainjatkat saa'u kasale wayuu a'ttaain jümüin, wayaawatüinjatkat saa'u eere na ayuulii pünain, aunajünamaatshi pia sulu'u tü kachueera pü'itaakat sulu'umüin türa wane'ewai jukua. Je'ijaaka aka lotüin otta pansaainjatüin jukuaippa tü pünüliakat, pukuaippakat, pipia, eeje'ewaire pia sulu'u türa kachueerakat. Tü EPSI-kat Anas Wayuu achajaajiraasü wakuaippa süpüla anaa. Anajünaa'uchi waya natüma na anajüliikana saa'u anaa. El tema de la semana. Je joolu'u tü pütüjaainjatkat aa'u so'u semaanakat tüü. Muy buenos días a todos nuestros oyentes. Les damos la bienvenida a esta nueva emisión de Tú y yo hablemos de salud, el programa de la EPS indígena Anas Wayuu, donde cada semana compartimos información útil para cuidar tu salud y la de tu familia. Hoy hablaremos de un tema clave para el bienestar de las personas, las parejas y las familias, la planificación familiar y la prevención de enfermedades de transmisión sexual. Tomar decisiones informadas sobre la salud sexual no solo permite evitar embarazos no planeados, sino también protegernos frente a infecciones que pueden afectar nuestra salud a corto y largo plazo. Para conversar sobre este tema nos acompaña el doctor Francisco Egna, médico ginecólogo y obstetra, líder experto en salud materna de la EPS indígena Anas Wayuu. Doctor, bienvenido y gracias por acompañarnos. Watta'a maalü jümüin jüpüshua, anayaawatsü joolu'u saa'u jaapajüin tü pütchikat sütüma tü a'walakajütkat pütchi otta müsia tü yootookot sütüma tü EPSI-kat Anas Wayuu. Maa'ulu yaa, anayaawatsü saa'u wasaküin jiakana, wa'lemüyuu na niwa'irua mayuu kamüinjatkat joo tü pütchikat. Shia soo'opünaa tü aa'inmajirawaakat suulia o'ttaa ayuulii nünainjee wane wayuu toolo otta müsia aa'inmajirawaa suulia kachonwaa maalü süpüla akayatajaa ne'e shikii nachon napüla na jieyuukanairua. Anasü makat aka tüü, jiyaawata aa'ulu jukuaippa jaa'in, jiyaawata aa'ulu ji'yataain otta nnojoishii jipuoluin maalü, nnojotsü ainkuuin jaa'in, jipuoluin jia jujuuna, müinka jaa'inmajiraale jia aka türa kanüliakat planificación familiar. Aa'inmajirawaa suulia ayuulii otta juulia kachonwaa maalü. Müsüjese'e türa süpülajatü piyaawatüin saa'u kachonwaire pia maalü, kachonwaire pia kakalia süchikijee wane jo'uu. Müsü tü aküjünütkat jüchiki jümüin. Anii wamaa chi toktotkai Francisco Egna, ginecólogo, jüpü'üya süchon'ula jieyuu, jüpü'üya jo'uuyuu, jüpü'üya ipuonnuu. A'yataashi wamaa yaa sulu'u tü EPSI-kat Anas Wayuu maa aka müle'ushi. Doctor, para comenzar, ¿qué entendemos por planificación familiar y por qué es importante hablar de este tema en nuestras comunidades? Palajatkat asakiraa nümüin toktotkai saa'u watta maa tüü, müsü yaa: Süpüla watüjaainjatüin jaa'u türa aa'inmajirawaakat suulia kachonwaa, suulia ayuulii, ¿jamüsü ja'ijaaka'a aka saashajaainjatüin achiki maa'unnaa yaa natüjaainjatkat saa'u na wayuukanairua? La planificación familiar podemos describirla como el conjunto de las acciones que van a permitir a las personas, precisamente a las parejas, tomar la decisión de manera libre, responsable y sobre todo informada si desean tener hijos, el número de hijos y en qué momento de su vida van a hacerlo. Es importante hablar de este tema porque no solamente está relacionado con evitar embarazos no planeados, sino también con la salud integral de las personas, permitiendo de esta forma garantizar una calidad de vida, gestionar riesgo, proteger la salud de la madre y, sobre todo cuando se da una concepción, la del bebé, y promover relaciones más responsables y conscientes. Anuu nünüiki toktotkai so'u watta maalü süpüla jamüsü je'ijaaka ma'i. Je'ijaasü shiyaawatüinjatüin saa'u wane jiet tü sukuaippakat suulia ayuulii süpüla jütüjaa jiyaawateepa saa'u kachon shia anaa kettaatainjatüin maa'ulu yaa jümapa. Aa'inmajiraasü suulia sainkuuje'e aa'in ipuoluin jia maalü, nnojolüin waya jiyaawatüin saa'u sukuaippa. Otta wane'eya, aa'inmajiraasü suulia watta saalii wanülüü, watta saalii kasa o'ttünaka maa'ulu yaa sünainjee joo türa ainkawaakat nnojorule paa'inmajiraain pukuaippa, o'ttüsü pia watta saalii wanülüü, wanülüü sünain püchonla, wanülüü sünain nu'ulachire jo'uukai. Je'ijaasü ne'e ji'reje'erüin wane wayuu süpülapünaa kachonwaa saa'inmajiraale sütüjaa sukuaippa, ayuuire shia, isale jüchiki tü püchonrakat kachonjatüin jia, nnojotsü kachonjatüin süka tia, aa'inmajiraasü. Süka jamüin, müsü nünüiki toktotkai, türa anainjatü jiakana, akumajiraasü sukuaippa süpüla watta ka'i sücheküle shia kettaataasüjatüin maa'ulu yaa, alu'u soolo kachonjatüin sümapa. Süka jamüin, shikiiru'usü anainjachin otta müle'uinjachin chi jo'uu saa'inmajakai maa'ulu yaa. Mamá gestante, recuerda que durante el embarazo todo lo que te protege también protege a tu bebé. Aplicarte las vacunas ayuda a prevenir enfermedades como influenza, tétano, VSR, difteria y tosferina, que pueden causar complicaciones en esta etapa. Vacunarse es una decisión segura que cuida dos vidas. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Na eiyuukanairua napüshuale, jiirakaapa jümüin ipuonnuupa jia. Jaa'inmajiraapa, jaa'inmajira chi jüchonkai jümaa. Pü'ite'erü tü makuunakat sünain süpüla anainjanain jia juulia wanülüü, makat aka türa shunuikat, tétano münakat, VSR, otta müsia difteria, maa tü koochi tosferina jümakat alijuna. Müsüjese'e tüü, jaa'inmajüleein aa'inmajiraajeena tepichikana jümaa. Jümakuunajirapa tü loteerü sukuaippa jümüin, wane'ewai jukua anainjanain jia piamüle püchon otta piakat. Tü EPSI-kat Anas Wayuu, achajaajirasü wakuaippa süpüla anaa. Anajünaa'uchi waya natüma na anajüliikana saa'u anaa. Doctor, ¿qué métodos de planificación familiar existen y cómo se relacionan con la prevención de infecciones de transmisión sexual? Anuu nasakiraa nütoktotkai. Jarat shi'ipapa'aka tü aa'inmajirawaakat maa'ulu, jarat eeka süpüla aa'inmajirawaa maa'ulu süpüla watüjaainjatüin saa'u sünain saa'inmajüin suulia joolu'u tü ayuuliikat, tü infección münakat sünain süchonla jieyuu. Existen diferentes métodos de planificación familiar, como son métodos hormonales, dispositivos intrauterinos, métodos naturales, métodos de barrera. Es importante aclarar que no todos los métodos previenen infecciones de transmisión sexual. El único método que protege tanto de embarazo como de infección es el uso correcto del preservativo. Por eso es fundamental que las personas reciban orientación adecuada para elegir el método que mejor se adapte a su necesidad y al mismo tiempo proteger su salud sexual y reproductiva. Anuu nünüiki toktotkai, wainma shi'ipapa'a tü aa'inmajirawaakat yaa, yaa na jüma'ana joo tü sukuaippakat alijuna. Eesü wane método hormonal münüsü. Jia tü a'itaanüchinkat sünain süsüla, sünain sütüna. Otta wane, chasü sünain shikii nachonla a'itaanüin, aa'inmajiraasü sünain suulia kachonwaa maalü. Otta wane, aa'inmajiraanüsü süka sükashi, müinjatü mayaa, jürütpa pükashi, apünüin ka'i, pienchi ka'i süchikijee pükashi, pienchi ka'i süpülapünaa pükashi. Tia sünülia método de barrera. Nnojotsü ne'e süpüshua'ale tü aa'inmajirawaakat aa'inmajüin shia, saa'inmajüin suulia wanülüü, infección tü münakat, nnojo. Süpüla saa'inmajiraainjatüin wane jiet suulia infección, katainjatü türa kokcha münakat, preservativo müsü alijuna sümüin. Katainjachi toolokai suulia nu'ttüin wanülüü o shiain o'ttüin nünainjee niakai. Müsüse je'ijaain ma'i türa aleewaakat, paa'inwaakat namaa piamashii wayuu, süpüla sütüjaainjatüin saa'u sukuaippa suulia nu'ttüin wanülüü, otta suulia ayuulin shiaka o ayuulin chi toolokai sünainjee. Je'ijaakalaka türa aa'inmajirawaakat otta paa'inmainjanain na wayuukana süpüla aa'inmajirawaa, shikiirajee wane kachonwaa otta süpüla aa'inmajirawaa suulia wanülüü. La sonrisa de tus hijos necesita cuidado todos los días. El cepillado con crema dental con flúor y una alimentación baja en azúcar ayudan a prevenir las caries. La aplicación de flúor fortalece los dientes y reduce el riesgo de enfermedad. Llévalo a sus controles. Cuidar su sonrisa hoy es cuidar su bienestar mañana. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Anale jukulemeraain wachonnii, talatshii waneepia waa'inmajiraainjatüin naikalüirua. Je'ijaaka aka no'lojüinjatüin nai süka türa crema münakat, ka'akasü flúor. Ja'akasü neküin shia'aya, sa'aka tü eküütkat tü sa'akakat neküin, je'ijaasü nnojolüin tü e'ikaain nai sütüma, no'lojuinjatüin shia, süka jamüin, katsüin tü aliikat, metutsü, chesü waneepia, müinka saa'inmajiraale waneepia, nu'unüle ni'reje'erüle tü naikat süpüla sü'itaanajatüin tü kanüliakat flúor münüin wane'ewai jukua. Jaa'inmajiraapa jükulemera'aya wane'ewai jukua. Aneena jia watta'a maalü jialeraale, ju'lojopa tü jaikat, ju'lojopa apünüin tü süpüla ka'ikat. Tü EPSI-ka Anas Wayuu, achajaajiraasü wakuaippa süpüla anaa. Anajünaa'uchi waya natüma na anajüliikana saa'u anaa. Doctor, comprendiendo la importancia de la planificación y la prevención, ¿qué recomendaciones les daría a los jóvenes, parejas y familias para vivir una sexualidad responsable y segura? Chiiruajatkat asakiraa nümüin toktotkai joo maa'ulu sa'wata'aka maa tüü. Wüirükaipamüin joolu'u tü aa'inmajirawaakat napüleerua tooloyuukana, napüleerua jieyuukana, kee'ire'erü shia naa'in. Kasa pütchi aküjainjatka namüin maa'ulu yaa süpüla nalairu'u joo jieyuu ka'wayuusekana, nala tooloyuu kamaajanakana jieyuu, süpüla naa'inmajiraainjatüin, süpüla anainjatüin nakuaippa, talatüinjatüin naa'in suulia nainkuujaain, suulia eeitpa wanülüü nanain, wane ayuuin ipuotsü shia sümaa ayuuireein shia süpüla sümünajatüin. Kasa pütchi anasü naa'inmajiraain aka wane jieyuu. La principal recomendación que puedo darles es una adecuada información para que la toma de decisiones sea responsable. Hay que hablar abiertamente sobre salud sexual y reproductiva, hay que recibir información adecuada, bien orientada y no dejarse llevar por mitos o desinformación. El uso del preservativo es adecuado para prevenir infecciones de transmisión sexual. Importante que realicemos controles con el personal de la salud si ya tenemos vida sexual activa. La salud sexual y reproductiva hace parte del bienestar integral. Cuidarla es una responsabilidad personal, pero también es compartida. Ajá, anuu aka nünüiki toktotkai süpüla jamüinjatüin naa'inmajiraain na jieyuukana pütchi tü aküjünakat namüin. Palajanaale ma'i namüin, na jima'aliikana namüin, na majayünnüükanairu aa'inmajiraweekana maa'ulu yaa, müshi niakai. Je'ijaasü ma'i tü asakiraakat palajana, jamüsü sukuaippa tü makat yaa, jamüsü chi malayama, müinjana jia jüsakirüin. Nnojo mmolüin jia jaa'u asakiraa, nnojo japülin jia kasakiraa. Tü asakiraakat, eesü kasa nütüjakat wayuu sünainjee tü aküjünajatkat nümüin, naa'inmajiraale suulia kachonwaa maat, saa'inmajiraale suulia ayuulii tü jietkat. Je'ijaasüjese ju'unüin jaapüin tü pütchikat eere saashajaanüin achiki, müsüsa jukuaippa jaa'inmajiraain müinjana jiakana. Suulia joo no'olojüin sümaa wane kasa, jalia saa'in jaa'in türa mayaa jümünüin, nnojorule jüküjünüin jümüin. Tü kouchekat preservativo makat, je'ijaasü namüin na tooloyuukana otta jieyuu, aa'inmajirawaa suulia eein wane ayuulii no'nniraain nayakanairua, müinka chira toolo nnojoika jimatüin jümaa waneesia jierü, otta tü jierü nnojotka jimatüin jümaa waneesia toolo. Je'ijaasü jaa'inmajiraain. Otta müsia eere jia aleewaakat jütüma, a'wayuuse'ewale jia, je'ijaasü jünalirajanain kashi, waya piamawai kashi, mayaajee jiajiraain jimüiwa'aya suulia eejüin wane ayuulii, jünain shikii süchonra tü jietkat, jünain jüchonra tü jietkat, je'ijaakalaka jürütkaain, jünalirüin jünain wane'ewai jukua, piamüle'ere'eya ju'unapa, jaapapa tü pütchi münakat jümüin natüma na atüjakana süpüleerua türa akuaippaakat na makalaka nala aa'inmajüliikana süchonra jieyuu, na aa'inmajüliikana sukuaippa tooloyuu, naa'irua eeshii sulu'u tü e'reje'erüleekat aküjünüsü jümüin. Jüikkalaapa, jütünalapa jikii süpüla jiyaawatüinjatüin jaa'u wane'ewai jukua. Müsü nünüiki toktotkai jümüin, sa'wata'aka maa tüü. Cada control prenatal es una forma de proteger tu salud y la de tu bebé. Durante el embarazo, los controles prenatales permiten vigilar su crecimiento y detectar a tiempo cualquier señal de riesgo. Si presentas sangrado, dolor fuerte, fiebre o notas menos movimiento del bebé, acude de inmediato. Asistir a tus controles es clave para un embarazo seguro. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü e'reje'eraakat napüla na ipuonnuukana, je'ijaasü süpüla natüjaanüin aa'u chi nüchonkai otta shiakat süle'eru'uiwai sünain ipuonnuin. Je'ijaasü ji'reje'erüinjatüin süka jamüin, ayaawatünajatü saa'u eere wanülüü naa'in chi jintüikai o eere wane ayuuliijala atüma nia. Otta jünain tü jietkat, jüshikirajale shia jümüin, aire jikii waneepia, suushuule, otta müsia nnojoire ni'rüin jukutulaain chi jintüikai, ashakatüinjatü paa'in, ashapalaainjatü paa'in. Pürütkaapa pi'reje'era maata maalü. EPSI Anas Wayuu, achajaajiraasü wakuaippa süpüla anaa. Anajüna aa'uchi waya natüma na anajüliikana saa'u anaa. Agradecemos al doctor Francisco Egna, médico ginecólogo y obstetra, experto líder en salud materna de la EPS indígena Anas Wayuu, a Reinaldo Ipuana, nuestro traductor en wayuunaiki, y a todos los oyentes por estar conectados con nuestro programa Tú y yo hablemos de salud de la EPS indígena Anas Wayuu. Los esperamos el próximo viernes y recuerda que juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Anayaawatsü joolu'u saa'u jaapüitpain tü pütchikat sütüma tü a'walakajütkat pütchi jümüin jiakana wüinpeje'ewaliikana, wopuje'ewaliikana, uuchitu'ujanakana otta na palaainmajanakana. Jaapa tü pütchikat, jaa'inmajiraapa. Tü wanülüükat, me'rujusat. Tü akuaippaakat, wattaainjatü. We'reerü wachonnii, waa'inmajiraale otta jiakana juulia pejeewain jia, ayuuijüle jia sütüma pejeewain jüchonnii, jaa'inmajiraa jüpüla ka'yatajaain nekii jüchonnii wane'ewai jukua jiakana jieyuukana, kachonniikana maa'ulu yaa, kamaajanakana. Soto jaa'in tü pütchikat münakat jümüin waneepia, jüikkale'era jaa'in, jüikkale'era jikii. Jaapa pütchi wane'ewai jukua, ni'wairü mayuu, wa'lemüyuu. Soto jaa'in wane pütchikat, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa jüpüla anaa.